Salom bapa mama basudara dong samua, sanang kotong masih bisa katumu kambali dalam acara Mari Kasi Segar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sabalum kotong baca dan renungkan Tuhan pung firman, mari kotong bardoa minta supaya Tuhan pimpin sang kotong. Kotong bardoa. Tuhan, kotong barsukur dan barterima kasi atas samua kesempatan yang masih kotong dapat dari Tuhan. Dan kotong barsukur karna kotong boleh kumpul lagi dalam acara Mari Kasi Segar Hati. Sekarang kotong mo baca Tuhan pung firman dan kotong mo renungkan. Kotong minta Tuhan senantiasa tolong kotong supaya kotong bisa mengerti, memahami, dan bahkan bisa melakukannya dalam kotong pung hidup setiap hari. Di dalam nama Yesus Kristus, firman yang hidup, kotong berdoa. Amin. Bapa mama basudara dong samua, kotong pung judul renungan ini hari yang beta ambil dari buku renungan Wasiat, dia pung judul Keajaiban Tuhan dalam Diriku. Ini didasarkan pada bacaan kitab Mazmur pasal 139 ayat 13 sampe ayat yang ke-18. Dan beta akan baca bagi kotong di ayat yang ke-14. Dia pung bunyi bagini: Talalu ajaib sakali samua yang Tuhan su bikin, dan beta pung jiwa benar-benar sadar itu samua. Itu pagi Gaby suap dia pung ana parampuan yang nama Holly. Dia lia babae Holly pung muka kacil ana tu. Dia pung senyum, dia pung katawa manis, sampe dia pung palese kacil waktu sonde mau makan sayur. Tiba-tiba dia pung hati rasa ke sadih sakali. Bukan cuma karna hubungan mama deng ana sa, tapi karna dia sadar kalo Holly itu sama deng manusia lain yang ada di dunia ini, yang adalah keajaiban dari Tuhan. Dia pikir dalam hati, apakah tiap orang sadar kalo dia pung diri itu terlalu berharga? Tiap napas hidup ini Tuhan kasi deng tujuan yang mulia. Dalam doa, pamazmur bersyukur pi Allah karna dia tau arti mulia dari tiap orang pung hidup. Ada tanda-tanda ilahi dalam penciptaan manusia. Tiap orang itu berharga dan pantas dihormati dalam dia pung hidup. Jadi hidup ini bukan hanya kebetulan sa. Dia pung nilai hidup datang langsung dari Allah sendiri. Tiap orang berharga, bahkan dari dalam perut. Ya, Tuhan su punya tujuan deng rencana untuk dia pung hidup. Kelebihan masing-masing orang itu anugerah yang musti disyukuri, kawan. Karna itu, jangan parna kotong rendahkan kotong pung diri sendiri atau kotong rendahkan orang lain dong e. Karna itu sebagai Tuhan pung ciptaan yang ajaib, maka kotong pung badan dan kotong pung jiwa musti kotong jaga babae. Parcayakan kotong pung hidup deng masa depan ni Tuhan yang ator sa. Hormati semua orang sebagai bentuk kotong pung rasa hormat di Tuhan. Deng mari kotong lia sang dong yang dunia lupa atau yang dunia hina deng Tuhan pung perasaan deng cinta. Kotong dikuatkan bahwa Tuhan selalu ada deng kotong dari awal sampe akhir kotong pung hidup. Dia pung kasih setia sampe selama-lamanya. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Allah yang penuh kasih, kotong bersyukur dan berterima kasih karna Tuhan su cipta kotong pung hidup deng begitu ajaib dan terlalu berharga. Terima kasih untuk kehidupan yang Tuhan sudah karuniakan kasi kotong sejak dari dalam kandungan. Ajar kotong untuk kotong hargai kotong pung hidup dengan kotong hargai kotong pung sesama dong, yang adalah ciptaan Tuhan sendiri. Tolong kotong supaya kotong bisa rawat kotong pung tubuh sesuai dengan apa yang sudah Tuhan rancangkan. Dan biarlah Roh Kudus yang tolong kotong untuk selalu percaya bahwa Tuhan punya penyertaan dalam kotong pung hidup itu sonde pernah berakhir. Tuhan sonde pernah kasi tinggal sang kotong. Dan biarlah kotong selalu sentiasa tinggal di dalam Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kotong bersyukur dan berdoa. Amin. Bapa mama basudara dong samua, demikian kotong pung renungan ini hari e. Ingat, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan kapada samua orang laen dong e. Karna deng bagitu bapa mama basudara dong samua su ikut ambil bagian dalam palayanan pekabaran Injil Tuhan. Salom, Tuhan Yesus berkati kotong samua.